Yie hlo yie aengx gorngv, haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx taaih yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, yaac buatc taaih yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie, maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, yie maiv siemv ninh nyei zuiz. Yie daaih maiv zeiz oix siemv baamh mienh nyei zuiz. Yie daaih weic njoux ninh. A'hnoi mienh muoz-doic, tov za'gengh dauh dauh mbuo Iu-Mienh muoz-doic fai Janx-Zeiv mienh muoz-doic, Janx-Bun-Mengh mienh muoz-doic fai haaix mbiungc yietc zeiz dongh muangx jienv naaiv se tov za'gengh mbuo dauh dauh yaac a'hneiv haih zipv mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv orqc. Yaac gengh yaac laengz zingh meih mbuo camv haic koi dienx taaih daaih jiu tong yiem naaiv ih hnoi naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv deix caamx naaiv se juangv deix aqv, zeiz nyei fai? Yie yiem naaiv norm deic-bung naaiv se gengh nyei juangv gauh aqv. Caux juangv nyei ziangh hoc nor, lungh muonz hmuangx siepv deix, orqc, lungh ndorm yaac hmuangx ndaauv nyei. Nor orqc, se gorngv mbuo gorngv taux njang caux hmuangx nor, mienh muoz-doic gauh oix njang fai gauh oix hmuangx? Nor, yie hnamv daaih mienh muoz-doic gorngv njang nor, yie ganh yietc oix njang hnangv naaiv deix caamx nor orqc. Yie mbuo naaiv nor njiec aanx biei norm nor hmuangx aqv. Mba'hnoi ndortv mi'aqv, biaa norm nor aav lamh deix hmuangx nziemx aqv, mangc maiv nangc buatc aqv. Nor hnangv naaiv nor, taux naaiv norm gorngv nor, yie gengh nyei jangx taux Taiv deix, oix nzuonx Taiv deix naaiv orqc, weic zuqc yie oix njang. Hmuangx nyei ziangh hoc naaic, yie haiz aqc duqv koi cie fai niouv cie, maiv gunv wuov cie maaih dang nyei cie ziux jienv, mv baac jauv wuov hmuangx daaih naaic gengh haiz mv mbienc nyei deix. A'hnoi nyei doic ninh mbuo, yie gorngv ninh qiemx zuqc mienh tengx niouv cie dorh mienh mingh nziaauc nor, ninh naaic gaax yie gorngv yie haih tengx duqv nyei fai nor orqc. Yie gorngv se gengh nyei tov zuiz camv haic. Taux ziangh hoc nzuonx nor hmuangx haic nor, yie haiz aqc duqv bun yie, yie mangc maiv nangc buatc nor, hnangv naaiv yie gengh nyei tov zuiz aqv, tengx ninh mbuo maiv duqv. Yiem naaiv norm deic-bung naaiv deix caamx naaiv nor, mienh muoz-doic ziex dauh nyei butv nzauh nyei baengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc hmuangx ninh mbuo maiv nangc duqv cuotv ga'nyiec, ninh mbuo maiv nangc duqv buatc mba'hnoi ziux njang hnangv naaiv, hnyouv huaang nyei baengc, butv nzauh nyei baengc, maaih deix yaac nqa'haav yaac zoux bun butv ndinc mingh. Orqc, nor mbuo buatc gorngv se hmuangx maiv tengx mbuo, orqc, mv baac njang nor tengx mbuo. Naaiv yie jangx zuqc yiem wuov Yo^han Sou da'betv zaang 12 waac orqc, yie gengh nyei haiz orn nyei hnyouv haic. Naaiv yiem Ging-Sou gorngv, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux jienv ninh nyei maengc. Yie gorngv taux naaiv deix caamx nor, hmuangx siepv haic, lungh hnoi zanc nangv, lungh muonz zanc ndaauv nor, maaih ziex dauh butv hnyouv huaang nyei baengc. Nor Ziouv Yesu aengx gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, ziex dauh mienh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu se benx njang aqv. Nor Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh gan yie nor, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Naaiv aqv nor, mv baac lungh ndiev mienh naaiv maaih zuqc dauh hnangv gan Ziouv. Hnangv naaiv nor, ziex dauh corc yiem hmuangx, ziex dauh corc zuqc Saadaan gunv jienv ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv mingh haaix orqc. Nor Ziouv Yesu gorngv taux gorngv se, se gorngv haaix dauh gan Ziouv, se nyei a'leiz zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Yiem yie duqv zipv Ziouv Yesu benx nyei Njoux Ziouv, yie buatc njang. Se maiv zeiz gorngv naaiv lungh hnoi zanc njang, mv baac lingh wuonh nyei jauv buatc njang. Yie hiuv duqv nqa'haav yie daic mingh, yie oix duqv mingh caux Ziouv yiem. Nor orqc, mbuo laengz zingh Ziouv, maaih ziex dauh mienh muoz-doic yaac hnangv yie nor, duqv buatc Ziouv Yesu, duqv maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei njang, weic zuqc mbuo gan Ziouv Yesu, zeiz nyei fai? Naaiv aqv nor, Ziouv oix bun mbuo hnangv haaix nor zoux. Orqc, Ging-Sou gorngv, Wuov dauh ziouc maiv zuqc yangh hmuangx aqv, zungv duqv njang ziux jienv ninh nyei maengc. A'leiz se gorngv mbuo zien-zien maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei njang nor, ganh dauh haih mangc duqv buatc mbuo, zeiz nyei fai? Hnangv yie gorngv nor orqc, naaiv deix caamx nor hmuangx nor, yie caux dauh nziex cuotv ga'nyiec yangh jauv nor, yie mbuo qiemx zuqc dienx tongh. Weic haaix diuc? Weic zuqc dienx tongh ziux njang bun yie mbuo buatc. Maiv daan gorngv ziux njang bun yie mbuo buatc hnangv, mv baac bun ganh dauh buatc yie mbuo. Ninh mbuo maiv yangh daaih zong yie mbuo, buatc ninh mbuo nyei dang, yie mbuo yaac buatc ninh mbuo duqv. Yie mbuo qiemx zuqc njang nor, yie mbuo maiv haih benx waac dienx tongh njang. Gorngv yie mbuo mv dorh dienx tongh mingh, yie mbuo mv maaih njang, yie mbuo mv haih buatc jauv, mienh ganh dauh yaac maiv buatc yie mbuo. Ziouv Yesu gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu ziux jienv njang nor, ganh dauh haih buatc mbuo, buatc Ziouv Yesu nyei njang nor orqc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih muangx waac Janx fin-saeng gorngv taux waac, mbuo zuqc mbenc ziangx jiez sin daaih zoux haaix nyungc ceix aqv, weic hiuv aqv, oix zuqc ziux njang hnangv haaix nor ziux njang nor orqc. Se gorngv mienh muoz-doic meih maaih Ging-Sou nor orqc, tov orn meih nyei hnyouv lomh nzoih koi Ging-Sou daaih yiem waac I^saa^yaa Sou 60 zaang da'yietv mingh taux da'faam nor orqc. Dangh mbuo lomh nzoih nyei caux fin-saeng doqc I^saa^yaa Sou 60 zaang da'yietv mingh taux da'faam nor orqc. Zuov mienh muoz-doic koi naaiv Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih muangx naaiv diuh nzung. Naaiv se Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux. Naaiv diuh nzung yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih orqc, se yiem Yo^han Sou 12 zaang 44 mingh taux 47 oc. Yesu longc qiex hlo yie aengx gorngv, haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx taaih yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, yaac buatc taaih yie daaih wuov dauh, yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm nziaauc. Haaix dauh sienx yie, maiv zuqc yie muangx gu'nyuoz. Haaix dauh haih yie, yie weic yaac maiv ei jiem zoux. Yie maaih sienx ninh nyei zuiz, yie daaih maaih deix oix siemx baamh mienh nyei zuiz. Yie daaih Weic juangc jienv doqc naaiv yiem Ging-Sou oc, I^saa^yaa 60 zaang da'yietv caux da'faam yiemc. Yietc, i, buo. Jiez daaih ziux jienv njang, weic zuqc meih nyei njang taux aqv. Ziouv nyei njang-laangc cuotv daaih ziux jienv meih. Maanc guoqv mienh oix daaih lorz meih nyei njang. Hungh diex oix daaih lorz meih lungh ndorm Ziouv nyei njang. Mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Yiem loz-ngaengc fum, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh oix bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun maaih Tin-Hungh nyei fuqv mingh taux buangv lungh ndiev. Tin-Hungh oix bun I^saa^laa^en Mienh div Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen weic bun lungh ndiev nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv jiex I^saa^laa^en Mienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh za'naaic bungx ndortv, maiv duqv ziux Tin-Hungh nyei njang cuotv. Ninh mbuo kungx hnamv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv. Ninh mbuo kungx zipv Tin-Hungh nyei fuqv njiec daaih bun ninh mbuo ganh hnangv. Mv baac ninh mbuo mv kangv bun Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo mingh taux ganh fingx mienh. Ninh mbuo kungx hnamv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ganh fingx mienh naaic beiv hnangv juv hnangv. Tin-Hungh hnamv yie mbuo ganh hnangv. Tin-Hungh nzorng haic ganh fingx mienh. Ninh mbuo maiv duqv ziux njang mingh taux ganh fingx mienh. Ninh mbuo ganh yaac ndorpc njiec zuiz. Ninh mbuo maiv haih gorngv Tin-Hungh nyei jauv-louc bun mienh camv duqv muangx. Ninh mbuo mv duqv hinc Tin-Hungh hlo jiex nyei njang-laangc bun ganh dauh duqv buatc. Dongh ninh mbuo zoux zuiz ziangh hoc Tin-Hungh guaatv ninh mbuo mingh Mbaa^mbi^lon zoux nouh, ninh bun ganh fingx mienh mangc mv faaux mueiz Tin-Hungh. Naaiv maiv fai dongh gorngv Tin-Hungh nyei mienh wuov, meih mbuo nyei Tin-Hungh hlo jiex zoux hnyungv mbuo zuqc mingh benx ganh fingx nyei nouh? Zoux hnyungv mbuo Tin-Hungh maiv haih tengx meih mbuo? Ganh fingx mienh mangc mv faaux mueiz Tin-Hungh weic zuqc I^saa^laa^en Mienh maiv duqv ziux Tin-Hungh nyei njang-laangc bun ganh dauh buatc. qiex heuc jienv yiem wuov deix hnyouv hmuangx nyei mienh ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh ceng ninh mbuo duqv njoux, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv. norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haih nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Gamh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh ceng ninh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Mbuo longc nzoih ganh mingh zunc Yesu nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haih nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haih nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Mbuo oix zuqc Ziouv, Ziouv bun ninh nyei leiz hnyangx mingh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Oix bun mbuo yietc zungv zoux gan jienv ninh nyei hnyouv, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haih nyei kuv. Ih hnoi Tin-Hungh duqv heuc mbuo dauh dauh yiem hmuangx cuotv daaih. Mbuo duqv daaih taux Tin-Hungh nyei guoqv aqv. Se jiex Yesu nyei qaqv dorh mbuo daaih. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh orn daaih weic bun mbuo benx baamh gen nyei njang, bun mbuo juangc jienv doqc naaiv Matv^taai da'5 zaang 14, 16 yiem. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv, maiv haih bingx maiv mbueiz meih, yaac maiv maaih mienh duqv zipv ziangx. Zorqv tongv nqopv jienv, dang daaih don dang nyei daaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc ziouc taaih meih mbuo nyei Tin-Hungh Diex. Mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Ih hnoi Tin-Hungh duqv orn mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei njang. Mbuo oix zuqc ziux njang bun lungh ndiev mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zoux bun lungh ndiev mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo ganh maiv maaih njang, mv baac mbuo duqv zipv njang yiem Tin-Hungh daaih. Dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njang daaih, Tin-Hungh oix bun mbuo ziux naaiv njang cuotv mingh. Maaih ziex dauh mienh corc yiem jienv hmuangx nyei gu'nyuoz, yiem zuiz gu'nyuoz. Ninh mbuo maiv jauv haih ndutv ninh mbuo nyei zuiz-nipc. Se gorngv maiv maaih mienh ziux njang bun ninh mbuo nor, zinh ndaangc mbuo ganh yaac benx zuiz-mienh, mv baac mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njang daaih. Mbuo duqv hiuv duqv Yesu mi'aqv. Mbuo duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc mi'aqv. Mbuo oix zuqc hinc bun mienh duqv hiuv gorngv zuiz-mienh hnangv nor haih duqv ndutv ninh mbuo nyei zuiz-nipc. Tin-Hungh oix longc mbuo benx wuov duqv njoux fai njoux-en nyei njang mingh taux zuiz-mienh. Lungh ndiev mienh yiem hmuangx gu'nyuoz, ninh mbuo mangc mv buatc haaix nyungc. Ninh mbuo nyei maengc nyungc-nyungc hmuangx, maiv maengh maiv hmuangx nyei. Zuiz zoux bun mienh ndortv jaax, waaic jienv waaic jienv mingh. Naaiv lungh ndiev yietc zei lauh yietc zei hmuangx jienv mingh. Yie mbuo buatc ziex nyungc nyei naaiv kungx hmuangx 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 hnangv. Ninh mbuo mangc mv hiuv, zieqv mv duqv gorngv haaix nyungc longx haaix nyungc ciouv. Saadaan duqv buang jienv ninh mbuo hnyouv m'zing bun ninh mbuo hmuangx. Haaix dauh haih ziux njang bun ninh mbuo duqv buatc gorngv Tin-Hungh nyei njang naaic ziangh daaih hnangv haaix? Tin-Hungh oix bun mbuo ziangh nyei ziangh maengc naaic, bun mbuo ziangh hnangv haaix? Baamh gen nyei mienh maiv lamh hnamv. Ninh mbuo mv maaih hoz nqaang nyei maengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv daic mingh oix mingh haaix. Ninh mbuo kungx oix zoux longx, zoux longx, zoux longx, zoux kuv sic, mv baac mv lamh hnamv. Dongh maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh nyei hoz nqaang nyei maengc se daaih yiem wuov douz-koiv. Maiv gunv ninh mbuo yiem baamh gen fiou gong-daqv la'haaix, ninh mbuo zoux nyei gong-daqv mv haih tengx duqv ninh mbuo, mv lamh longc. Benx zuiz-mienh, ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Ninh mbuo qiemx zuqc mienh mingh ziux njang bun ninh mbuo duqv buatc. Ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx dongh haih tengx ninh mbuo ndutv zuiz-nipc. Ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx dongh wuov ninh mbuo mv zuqc siemv dingc zuiz, mietc zuqc mietc wuov. Ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx dongh ninh mbuo haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh duqv hiuv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo duqv hiuv duqv zien nyei njang mi'aqv, duqv Tin-Hungh nyei zien leiz mi'aqv. Mbuo duqv maaih lamh hnamv mi'aqv. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo mv zuqc mingh mietc yiem wuov douz-koiv duqv nyuoqc aqv. Se gorngv mbuo mv jiez sin daaih ziux njang mingh bun ninh mbuo buatc, mbuox ninh mbuo hiuv, Tin-Hungh oix bun mbuo benx njang ziux cuotv mingh. Tin-Hungh duqv ziux ninh nyei njang daaih taux mbuo nyei maengc liuz, oix bun naaiv njang aengx aengv cuotv mingh. Mbuo duqv aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc cuotv mbuo nyei maengc ih hnoi nyei fai? Ih hnoi mienh maiv duqv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo duqv buatc mbuo nyei maengc. Ih hnoi ninh mbuo mv duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex. Mv baac ninh mbuo duqv haiz mbuo nyei qiex. Se gorngv mbuo maiv jiez sin daaih zoux mbuo nyei buonc gong, ziux njang, Tin-Hungh nyei njang cuotv, benx Tin-Hungh nyei njang, naaiv baamh gen nyei mienh zungv zuqc mietc nzengc. Ziouv Yesu zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Ziouv Yesu i cin hnyangx jiex daaih ninh duqv daic weic mienh nyei zuiz mi'aqv. Mv baac maaih zuiz mienh camv gauh corc mv gaengh duqv ndutv ninh mbuo zuiz-nipc. Ih hnoi benx mbuo nyei gong aqv. Mbuo zuqc dorh njoux en nyei kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo, weic bun ninh mbuo haih duqv njoux, weic bun Tin-Hungh daic nyei gong za'naaic ndongc wuov mv lamh longc. Se gorngv ninh mbuo mv duqv haiz, ninh mbuo hnangv nor haih sienx. Mv baac se gorngv maiv mienh mingh mbuox ninh mbuo, mbuo hnangv nor haih haiz. Haaix dauh oix mingh mbuox? Mbuo benx Tin-Hungh nyei njang, dongh wuov oix zuqc cuotv mingh mbuox. Maaih nzung gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc cuotv mingh ziux njang, ziux njang bun maanc mienh. Mv dungx hnamv gorngv mbuo beqc norm laapc zuoqv nyei dang njang hnangv. Ndongc wuov mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, gengh maiv maengh maiv hmuangx nyei dorngx wuov, yietc norm laapc zuoqv nyei douz naaic mv baac haih tengx duqv. Ziex dauh hnamv gorngv, o, yie benx Yesu mienh, yie benx ndongc wuov faix haic nyei mienh, yie mv maaih cong-mengh. Baamh gen nyei mienh maaih cong-mengh, wuonh zaang hlang, ninh mbuo yaac butv zoih, maaih zinh nyaanh. Ga'nyiec nyei mienh ninh mbuo maaih mengh dauh mengh hoc. Mbuo benx pou-tong mienh hnangv, maiv cong-mengh. Mbuo hnangv nor haih mingh mbuox ninh mbuo hiuv taux Yesu nyei jauv, mbuo benx haaix dauh? Mv baac Yesu gorngv mbuo benx baamh gen nyei njang. Mv gunv mbuo benx faix nyei laapc zuoqv, mv baac se gorngv mbuo maaih njang liuz aqv, yietc zei hmuangx faix nyei njang mv baac haih tengx mangc duqv buatc nyei. Baamh gen nyei mienh mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix camv, ninh mbuo benx haaix dauh ndongc haaix hlo, ndongc haaix ziangh duqv hlo, mv baac ninh mbuo corc yiem hmuangx gu'nyuoz, ninh mbuo mv lamh hnamv haaix nyungc. Se gorngv mbuo benx zien Giduc mienh nor, mbuo gengh benx Tin-Hungh nyei njang nor, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc jiez sin daaih benx Tin-Hungh nyei njang. Yesu gorngv, dang dongh diemv zieqc naaic mbuo mv dorh hnyouv daaih nqopv jienv yiem gu'nguaaic mbong nyei zingh, zungv maiv haih torngv duqv Tin-Hungh nyei njang. Yiem zoux gong dorngx mbuo ganh nduqc dauh benx Yesu mienh hnangv. Mbuo yaac mv gaamv gorngv mbuox mbuo nyei doic gorngv mbuo benx Giduc mienh. Maaih ziex dauh mienh yiem wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei mbu'ndongx, mbuo yaac mv gaamv biux mengh gorngv mbuo benx Giduc mienh. Mbuo nyaiv haic. Mbuo za'heix mienh mangc mbuo mv faaux mueic, za'heix mienh doix-dekc mbuo, mv gaamv biux mengh gorngv mbuo benx Giduc mienh. Zingh dongh don jienv gu'nguaaic mbong naaic, haih maaih haaix nyungc daaih torngv duqv nyei fai? Mbuo benx Giduc mienh, mbuo mv haih torngv mbuo ganh. Yesu gorngv, se gorngv mbuo maiv gaamv biux mengh gorngv mbuo benx Giduc mienh yiem mienh camv mbu'ndongx, se gorngv mbuo nyaiv gorngv Yesu nyei jauv-louc caux ganh dauh, Yesu gorngv, yie mv baac mv hiuv duqv meih fih hnangv nyei. Gorngv mbuo mv gaamv mbuox mienh gorngv yie benx Giduc mienh. Maaih norm hnoi mbuo mingh buangh Yesu nyei ziangh hoc, Yesu hnangv nor caux mbuo gorngv, mbuo benx njang mv baac mbuo maiv gaamv ziux njang cuotv. Mbuo zinh ndaangc mbuo maiv maaih faaux douz nyei ziangh hoc, mbuo diemv jienv dang mbuo dorh hnyouv daaih nqopv jienv nyei fai? Gorngv mbuo nqopv jienv mbuo nyei biauv caux hmuangx nyei, mbuo nyei dang dongh diemv zieqc naaic, caux naaic diemv guangc hnangv. Mbuo fih hnangv nyei gorngv mbuo duqv zipv njoux en nyanc, mv baac mbuo mv kangv ziux njang cuotv, mbuo nyei maengc caux naaic maiv lamh longc. Caux naaic zoux bun Tin-Hungh nyei en naaic caux naaic baac baac mv lamh longc yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc naaic nduov hnangv dang nor don jienv ziux njang cuotv, mv baac mbuo oix dorh hnyouv daaih torngv jienv mbuo nyei njang, mv bun ganh dauh duqv buatc. Se gorngv mbuo maiv gorngv taux Yesu nyei jauv, mbuo benx douh ganh nyei mienh. Mbuo kungx oix dorh mbuo ganh mingh tin-dorngh hnangv. Mbuo mv gunv taux ganh dauh ndortv deic nyuoqc nyei jauv, mbuo caux naaic zoux bun Tin-Hungh nyei en caux naaic laaih zitc nduov mv lamh longc. Mienh muoz, dongh wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo qiemx jienv sienx Tin-Hungh mienh nyei zaeqv nyei. Baulo hnangv nor gorngv. Hnangv naaic mbuo benx nduov Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv kuv pienx zaeqv. Mbuo zuqc mingh jaauv mbuo nyei zaeqv. Mbuo mingh jaauv dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei zaeqv. Mbuo mingh mbuox ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc duqv njoux, dungx douh ganh hnangv I^saa^laa^en Mienh douh ganh nor. Bun mbuo jiez sin daaih ziux njang cuotv mingh, dungx dorh tongv daaih nqopv jienv mbuo nyei maengc. Ih hnoi maaih tongv daaih nqopv jienv mbuo nyei maengc nyei fai? Tongv nqopv jienv mbuo naaic nyungc maaih leiz. Naaic se loz-maengc dongh mv kangv goiv yienc wuov. Zuqc jiez sin daaih tutv nqoi mbuo nyei loz-maengc cuotv mingh. Zuqc zorqv tongv dongh nqopv jienv mbuo nyei maengc, mv bun mienh duqv buatc Tin-Hungh njang wuov cuotv mingh. Tin-Hungh oix bun mbuo benx Tin-Hungh nyei njang bun naaiv lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei loz-maengc gomv jienv mbuo nyei maengc, mienh camv hnangv nor haih duqv buatc gorngv Tin-Hungh nyei njang naaic hnangv haaix nor? Mienh muoz, mingh zoux zingh ginx bun mv sienx nyei mienh nyei fai? Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh. Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh Ei meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv zien Yesu nyei njang. Ziux njang, oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Meih se ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai. Zueiz Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorngx. Ziux njang, maaih zeiz beiv zaqc hnyouv njuov, zorng beiv zangv nzueic nyei, mv baac mbatc nziux niouv piev. Waac ndongc haaix gaamv, corc zoux orv laaic hlopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Orv, mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei. Naaiv orv fin-saeng naaic gaux gorngv mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh muoz-doic duqv haiz nyei fai? Naaiv fin-saeng yaac duqv gorngv taux maaih ziex nzunc mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, orv, mv baac hnangv haaix nor mienh maiv oix muangx weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv duqv buatc Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Naaiv orv se gengh nyei longc jienv haic. Hnangv naaiv orv mienh muoz-doic, mbuo se gengh nyei qiemx zuqc maaih Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei maengc aengx cuotv daaih bun ganh dauh buatc. Se hnangv a'jang wuov diuh nzung gorngv taux nor, naaiv orv laengz zingh naaiv gorx ninh nyei nzung se gengh nyei gorngv duqv longx haic bun mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo buatc orv ziux njang nyei a'leiz se hnangv haaix nor, mienh haih buatc nyei se hnangv haaix nor, se nyiemc ganh zoux fai, maiv zoux beiv zaqc hnyouv njuov, yaac longc jienv haic nyei zuqc hnamv Ziouv, yaac hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor, yaac zuqc hnamv hmuangv doic, naaiv ganh dauh haih buatc duqv. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh a'hnoi nor, tov Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oix yiem yie nyei maengc. Baac nyei nor yie mingh wuov mingh hoqc sou nor, yiem wuov nor mienh gauh camv se maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Se benx kaav laai wuov hnoi nor, fin-saeng bun mbuo fiev orn mienh nyei hnyouv gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei jauv haaix nyungc longx weic fiev orn ninh mbuo nyei hnyouv. Nor yietc nyungc yie buatc dauh dauh mienh muoz-doic fiev bun yie gorngv se meih maaih hmien njang, zanc-zanc njiec jienv yiem, zoux bun yie mbuo kuh yiem. Nor orqc, yie haiz mienh muoz-doic nor gorngv yie wuov mueic cuotv aqv. Yie gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Maaih deix dorngx mbuo mv haih gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh, mv baac mbuo nyei maengc haih ziux njang duqv bun mbuo jangx jienv orqc. Naaiv a'jang fin-saeng gorngv taux Matv^taai Sou da'5 zaang. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo se hnangv norm dang nor. Weic haaix diuc? Weic ziux njang orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm dang yiem wuov norm mbong-ningv nor, yaac maiv haih bingx, maiv mbueiz mienh, mienh haih buatc duqv. Maiv gunv yietc norm dang faix nyei, mv baac ninh mbuo corc haih buatc duqv nyei. Hnangv cingx yie gorngv wuov nor, yie mbuo lungh muonz zanc dorh wuov dauh dorn yie mbuo mingh yangh jauv, yie mbuo zuqc longc fai-faa dang. Ninh maa bun fai-faa dang fai dienx tong orqc. Ninh maa bun norm hlo nyei. Yie gorngv, Ov, naaiv hniev haic, yie mv oix, yie oix longc faix nyei wuov norm hnangv, faix nyei lomh mbu'ndoqv hnangv, yie mv longc lomh sai-jaang wuov norm. Ndongh mbu'ndoqv wuov mv baac corc ziux duqv njang. Yie mbuo corc haih mangc duqv buatc jauv, ganh dauh corc haih mangc duqv buatc yie mbuo. Maaih deix janx ninh mbuo niouv ziouc hingh mbuo mangc mv nangc buatc ninh mbuo, ninh mbuo maaih dang. Nor gorngv mbuo mv maaih dang ziux njang nor ninh mbuo mv haih buatc, fai maaih deix cie maiv haih buatc ninh mbuo. Naaiv hnangv naaiv orqc, naaiv dienx tong faix nyei mv baac haih ziux duqv njang. Naaiv aqv nor gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv haic. Maiv gunv mbuo yiem wuov laangz zaangc maaih daaih sienx Ziouv, maaih mbuo ganh nduqc dauh nor, mbuo yaac haih biux Ziouv Tin-Hungh njang bun ninh mbuo duqv, maiv dungx faix hnyouv orqc. Ging-Sou gorngv taux gorngv se maaih mienh diemv ziec dang daaih nor, zorqv tongv nqopv jienv nor orqc, dang daaih don dang nyei baaih, ziux njang hietc biauv mienh. Nor orqc, maaih deix mbuo diemv dang daaih nor gorngv mbuo an mbuo nyei dang ga'ndiev ndau naaic nor ziux njang nyei, mv baac hnangv nor maiv nangc duqv njang orqc. Naaiv aqv, nor mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh, Ziouv Yesu nyei njang ziux mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx zueiz jienv ga'ndiev ndau hnangv. Mv baac bun mbuo souv jiez sin daaih, oc, souv dorngx dongh wuov nqaengc nyei waac haih bun ganh dauh buatc duqv. Naaiv yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang gorngv se, meih mbuo se hnangv dang nor weic ziux lungh ndiev mienh. Naaiv aqv, 16 gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Oix zuqc, naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo zoux aqv. Se mv zeiz gorngv se zoux yaac duqv mv zoux yaac duqv, mv baac oix zuqc, weic zuqc naaiv lungh ndiev mienh dongh mv gaengh duqv buatc Ziouv nyei njang qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei njang. Naaiv Ging-Sou aengx gorngv gorngv se, hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Nyei a'leiz se maiv zeiz gorngv mbuo kungx mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx gorngv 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 hnangv, mv baac longc jienv haic mbuo nyei maengc zoux nyei kuv sic ninh mbuo cingx daaih haih buatc duqv. Naaiv oc, zeiz nyei mbuo yietc dauh mbuo haih ziux njang duqv. Gorngv maaih i norm dang daaih nor aengx gauh njang deix, oc, maaih buo norm daaih gapv jienv nor aengx gauh njang deix. Nor mbuo laanh qiemx laanh. Yiem wuov biauv doic, gorngv yietc dauh sienx Ziouv nor aqc duqv ziux njang deix, mv baac yietc biauv mienh sienx nor mienh gauh buatc. Nor hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic, jiu-baang oc haih benx norm dang ziux wuov hietc laangz mienh duqv. Nor mbuo gapv zunv mingh ceng Ziouv bun mbuo benx norm jiu-baang, dongh wuov mbuo bieqc norm jiu-baang wuov, mbuo zanc-zanc nyei daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh nyei njang ziux cuotv yiem naaiv norm jiu-baang bun ganh dauh haih mangc duqv buatc. Nor mv baac jiez gorn yiem mbuo nyei maengc, yiem wuov biauv nyuoz ndaangc oc, i hmuangv zuqc ziux njang nor, bun mbuo muangx naaiv diuh nzung oc. Mbuo i hmuangv zuqc benx norm dang ziux njang mbuo biauv gu'nyuoz, hinc Ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. I hmuangv gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dang, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo se benx hmuangv doic nyei dang, zuqc dungx gunv ninh hmuangx, hinc Ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux goux hmuangv doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux goux jaa-dingh, mbuo hmuangv doic cingx maaih dingh laaih. Mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo camv haic nyei. Ih hnoi naaiv lomh nzoih jiu tong yiem naaiv orqc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv nor. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic muangx liuz, meih mbuo maaih qangx orqc, oix heuc daaih caux yie gorngv waac fai maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv wuov nor, fai maaih haaix nyungc oix daux gaux weic nor, heuc oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo benx norm Ziouv nyei njang orqc. Taux wuov leiz-baaix faam nor, mbuo lomh nzoih aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv njaaux mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih benx norm dang dongh wuov njang nyei dang wuov orqc, haih ziux mienh muoz-doic duqv, haih bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc duqv. Hnangv naaiv orqc, tov mbuo mv dungx piatv da'nyeic norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex oc. Nduqc norm dang yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douz yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv, lomh nzoih oix zuqc horpc bienh, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dang douz maiv maaih youh dinc. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dang, kuv nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dang dinc buangv Yesu nyei njang, cingx ziux